Inrengin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai. Hi Christmas program an hung siema kohranin hun chanvo an mi pek ve a. Chu ni lai zana ka thuhril hung share suk vat ka nuom a. Chu ni dang laia ka hril naw dan ang deu in hung hril ka nuom a, Isu hung pieng ding thu le inzawm hmin beram pu tieng pang kha a hang thlur bik riu ding ni sien. A san chu Christmas hi ka pel nuom naw a. Hi Christmas hlak a la hla met leiin ka ti lei a nih a. Chu chu hi amiruokchu a mass kha a tung ding kha hril khel si loin hang hril tum ding ni sien la, a thupui dingin Lalpa inpuong nuomna ti a nih a. Ieng leia beram pu kher kher kha ti kha ei hung tin zawn tum ni sien la. Luka bung 2 chang 18 a inthoka 20 chen kha, kha kha ei chang innghatna ding a nih a. Chun a hre taphot chu beram vengtuhai thuhril chu mak an ti hle a. Mari ruok chun thu po po chu a lungrilin a ngaituo a, a vong zing a. Chun beram vengtuhai chu chun vantirko hril ang ngeia iengkim an hmu an hriet leiin Pathien chawimawi le inpak pei pumin an kir nawk ta a lo ti a. Hi lai changkar thu fe dan tlangpui tawite a sawt nawna dingin zuk hril lang zawk inla, hi hun hi BC 6 a inthoka 4 chen inkar sung niin an hril a. Chu chu Rom lalram a ni lai a nih. Lal Herod inlal lai hun khom kha a ni bawk a. Chuong lai chun beram puhai chun an beramhai zana hin loa field ei ti, an veng hlak a. Khang hun lai khan beram puhai nina hi mi hnuoi tak a en an ni hlak. Chun beram puhai chu an beramhai an veng lai tak chun kar lovin vantirko pakhatin Isu pieng ding thu a hung hril a. Beram puhai chun an hril ang ngei chun an va hmu a, Pathien chawimawi le inpakin an kir ti kha ei hmu a nih. Beram pu hin iem an entir a ei ti chun mi hnuoi ngirhmun an entir a nih. Chu chu iengtin am mi hnuoi ngirhmun hi ei Pathien thua ei hmua a hril a ti chu Korinthon 1 bung 1 chang 26 a inthoka 27 khan ei en thei a nih a. Ei Pathienin mi mawl a naw le mi hnuoi a thlang a, mi tivarhai chu a suk thlawm, a suk zak hlak ti ziek ei hmu ni kha. Chanchin Ṭha hi mi hnawlhai ta ding a ni thu, hriet thei na um a, hi lai hin Judahai khom khan la an Lal Messia kha an lo hnawl a, an hmu thel a ni kha. Chu chu zawlnei hana an lo hril lo hung suk dikna khom hriet thei na um a. Chu zar pei chun eini Gentile hai chun ei vang nei pha a nih. Chun beram puhai an thil thaw chu an har kar a, an nghak zing hlak ti kha, hre ngei ti u a. A san chu beram puhai chu an beramhai ta dingin hi an har kar zing a, an inring zing a, beramhai chu an enkai zing hlak a ni kha. Ei hmelma laka a naw sakei, a naw le ran sa danghai in an hung bei nawna dingin an veng zing hlak kha a tul lei a nih. Chuleiin beramhai chu an veng zingin an nghak zing hlak a nih. Chun, anni hi mi hnuoihnung ei ti, outcast ei ti maw, outcast ei ti nim dim. I khan nia, Pathien hin i puithiem sakhuo mi inti deu deu hai a thlang naw a. Chu nek chun i mi nan hnawl, mi inhnuoi kha a hung thlang lem ti kha hriet theiin a um a. Chu chu Isai bung 61 chang 1-na ei en chun, Lalpa Pathien Thlarau chu ka chunga a um a. Mi rimsi hai kuoma chanchin ṭha hril dingin Lalpan hriek a mi nal leiin. Ama chun lungrilna hai sukdam ding dam, sal hai kuoma suokna thu le mi intang hai kuoma lung in hawngna ding thu hril ding dam, tiin a lo ziek a ni kha. Isu a hung hrilna a na hi. Isu chu tu mei ti chun ama berampu ṭha dik tak a nih, ama hi. Chu chu Pathienin ama a hung thlang reng ei hmu a. Chuleiin berampu kher kher a ngirhmun a hung sina san awm chu hriet theiin a um an ta. Berampu hai kha mi hnawl ni sien la khom an chunga lawmna a tlung tlat a. Chu chu khawlam ei hmu ei ti chun chang 9-na kha ei en chun berampu hai kha var an hmu a, khar lovan, vantirko i a hung inlar a, chu hung inlarna thil hril kha an ring a, Lalpa thu chu i a hril ang takin a hung tlung el a ni kha. An lawm a, Pathien an chawimawi ti chu a chang 20-na a khan ei hmu kha. I mi inlal mi a hausa insuksang Farisai hai bula khan i lawmna kha a tlung naw a. Min an hnawl, mi inhnuoi ngaitlawm mi hai bula chanchin ṭha kha a hung tlung lem dei a ni kha. Chu zar pei chun i heng en ki ei ni hai khom hi Modi rawi hai hnawl le Meitei hai hnawl chu ei ni a. Ana chu ei ni lai chanchin ṭha hi a hung i tlung lem dei a, ei lawm reng a ni maw. Chun berampu hai kher kher kha i ma thlangna san i hung inlang thei um chu i pakhatna ding chun point tlawmte kong siem a. Pathienin mi ngaitlawm le thunuoi rawl taka um hai chu i a thlang hmu theiin i hriet thei a ni a. Chu chu i Isun Isai lekha zuol kha ama ngeiin a sut a, a tiem suok a ni kha, ti ei hmu a. I Hebrai, ni lo, Luka bung 4 chang 18-na khan hieng hin an ziek a. Riengvai hai kuoma chanchin ṭha hril ding hriek a mi nal leiin Lalpa Thlarau chu ka chunga a um a. Ama chun sal hai kuoma suokna thu dam, neksawra um hai suokna ding thu dam le ti kha ei hmu a. Chu chun a hung sukchiengin hriet theiin a um a. Isai ziek hril lawkna a hung sukdik le ni. A pahnina ding chun inrang taka hrepuitu, sap ṭawng chun immediate witness ei ti. Berampu hai chu chanchin ṭha chu inrang takin Bethlehem-a khan thu an va hril, intlun thei nghal a ni kha maw. Thu an hriet, an hril hai chu, an hrilna chu i ei chang thlang i bung 18-na khan a hre taphot chun berampu hai chun mak an ti a, ti kha ei hmu kha. Chun 19-na in fe nawk chun Mari khom chun a lo hriet a, a vawng tlat ti ei hmu a ni. A pathumna ding chun i a thilthawtheina a siem zie ti hmu theiin a um bawk a. Ani ngei, Isu pieng ding kha mihriem thilthawtheina ni sien chu ropui takin inpiengtir tum mei an tih maw. Annawleh mi'n lal ina mani hausa ina mani dam, piengtir dam tum an ta. Amiruokchu aman a ti angin an umtir zie chu Korinth 1 bung 28 le 29-na kha ei en chun. Chun khawvel ngainuoi le hmusit chu, thil um nawhai chenin Pathienin a thlang a, thil um sahai chu iengkhawm ni lova a siem theina dingin. Chuongchun Pathien hmaa mi tukhawm insung thei naw ni hai a ti ni kha ei hmu ni. Pathienin ei ring ang ni lovin thil an tlungtir theina a suklang chieng hle ni. Lai chang thu ei en chun, Judahai khawm khan khanga pieng ding kha an ring phak thak naw a. Lalpan thu kha berampuhai bula tlung ding lem chun an suongtuona khawm phak ring a um naw tawp a nih. Chuleiin hi tak khawm hin a thilthawtheina a siem zie chu hriet thei a nih. Hi changkar laia inchuk dinga ei ni tieng hi dit um tlawmte, point tlawmte khawm siem nawk a, chuonghai chu rilvatin na pakhatna dinga chun Pathienin mi ngaitlawmhai hi a kan hlak ti a nih. Hi hriet ding a nih. Chu chu khawlam ei hmu thei a ei ti chun Jakob bung 4 chang 6-na kha i en chun Pathienin mi chapohai a dodal a, inngaitlawm ruok chu lunginsietna a pek hlak a mi ti pek a nih. Chun Thuvarhai bung 3 chang 34-na khan mi var chu ropuina chu hluong a ta, invethai ro chan ruok chu muolphona ning a tih, a ti ni. Berampu inngaitlawmhai kha a thlang ti ei hmu ang hin mi inngaitlawmhai chu Lalpan a sie sang ti hi hre seng ei tiu. Pahnina hi dingin Pathien thu hi mi inngaitlawmhai chunga a tla hlak ti ei hung hriet nuom nawk a. Ei en hman sin ni la, khang lai huna khan thiempulal annawleh lalhai khawm an um a, thiemhai khawm an um ei ti kha maw, te kha ziek thiemhai khawm. Ziektuhai kha a hmang kha an vang a nih, Chanchin Ṭha hril suktu ding khan. Chu nek hmanin a hmang nuomhai chu mi inngaitlawm mi, Pathien thu ngun taka zawm mi, entirnan Mari dam kha maw, khang kha a hmang a, thu an bula khan an tlun hlak a nih. Chu chu ei ni tienghai khawm hang en inla, mi inlar tak tak annawleh Pathien mi ti ei lo ko hlakhai hi hang en inla, annia hin mi hrang sietna an nei ei hmu naw a, lunginrawm le chapona hmu ngai naw ning ei tih. Chuleitak chun Pathien chun annia an puong a, an inngaitlawmna chun Pathien chu an puong a, Lalpan a chawisang hlak a nih. Chuong bawk chun berampuhai khawm kha mi en hnuoi annia chu an kuoma khan Chanchin Ṭha hrilin a um a nih ti kha hre zingin, einihai khawm Lal pieng ni ei tuongna hin inngaitlawm tak le thuhnuoirawl taka ei lungril hi ei insiet hnuoi a ngai a nih ti chu ei inchuk ding ni sienla. A pathumna ding chun ringnawna hmuna hin hlimna a um ti hi ei hriet thei bawk a. A san chu beramhai an sin ei kha thil pei um lo tak a nih. Zan dai hnuoia khang khan mi thaw pei lo ei ti el dim maw? An sin thaw hlakhai kha an thaw ni kha. Ana chu annia khan chanchin ṭha a hung tlung ngei a nih ti kha anni le anni khawm kha hung tlung a tih ti kha an inbeisei phak naw, inbeisei phak der naw ni hai. Ana chu Lalpa thu a hung tlung lem tlat a ni kha. Amen. Lalpa chu inpakin um raw se. Anni khawmin mak an ti hle ti kha ei hmu a, chun an lawm bek bek ti khawm kha ei hmu reng a nih, Lalpa an chawimawi kha maw. Eini hai khawm hi, Lalpa neituhai khawm hi, harsatna, beidongna hmuna ei umna hin, hlimna lawmna hi a hung suok dingin ei inring ngai bek le. Ana chu ama hma kuna, Lalpa ei bela ei um chun, ei insiruk a ni chun, ama ei ko a ni chun, ei bula a um ti kha ei hriet ṭhak loin, ei ring der loin a lo um ran hlak a nih. Chuleiin Pathien hi inhawi tak le, a naw le nuom ang anga, a naw le chapo ung ala hmu hi ei tum a ni chun, ei hmu ngai naw ding a ni ti kha hre inla. Chu nek chun inngaitlawmna neiin, Marin i thu ang peiin ka chunga tlung raw se ti ang elin, Luka bung 2 chang 10-na khan ma tili berampuhai bula, a tlung ang el kha maw, ṭi naw ro, ngai unla, mitin ta dingin chanchin ṭha lawm um bek bek ka hung inthlun cheu a nih ti, ei hmu thei ding a nih. An hmu dan kha a ngaituo veng veng ei tiu. Chu chun hlimna ropui, mi naran le mi inhnuoi ei ti a, inngaitlawmna nei mi hai chunga ring lo deuin an hmu thei ti hriet thei a nih. Chu chu inchuk ei tiu a. Chu chu Lalpan a thilthawtheina a hung suklang hlakna khawm a ni bawk a nih. Chun a palina ding chun Pathien thu hi ring a, a thu puong suok ding hi tu ding hai ei ni ti kha theikin lawng ei tiu a, inchuk ei tiu a. Berampuhai khawm kha Isu pieng ding thu an hriet a, inhmaw takin an hril el kha an um ang el khan maw. Anni khawm kha an ring a, an hril suok, an puong dar a ni kha. Isu khawmin Pathien chanchin ṭha puong dar dingin Mathai bung 28 chang 19, 20-na khan ei hmu a. Chu mi tiang tak chun ama ringtuhai ei ni leiin, ei nia Isu ei tuokna hin chuong ding chun insing sa ve inla, nuom a um tak zet a. Chun a pangana ding chun Pathienin inremna chu a tlang ti ei hmu thei bawk a. Inremna thu a hril chingna pakhat chu Luka bung 2 chang 14-na khan, a chunghnung taka khin Pathien ropui takin um raw se. Hnuoi chunga inremna le mihriemhai kuoma ditsakna um raw se a ti a ni kha. Pathiena inremna chu ama neituhai bula zalen takin a um hlak ti kha hre ngei ei tiu. Chun zawna pahni kawng sima hi hi ei lo ngaituo ding a ṭha ni sienla. An le tuta Mass ei hmang ei tuokna hin maw, nang le Pathien, nanga hin, ti le mai te, nanga hin Pathien thu chanchin ṭha hi inngaitlawm takin a hung tlung dingin i lo inbeisei ve ta, ti kha pakhatna ni sienla. A pahnina ding chun, iengtin am hlimna ropui hi mihai bula hril suok a naw le puong suok i ta, ti kha ei lo ngaituo ding ni sienla, kha kha ei tuong dan dinga lungril ei ngaituo ding ni sien. Chun a tawpna tienga dingin hi ngaituo veng veng dinga dit um chu Lalpan berampuhai a thlangna san khawm hi thuhnuoirawl tak le inngaitlawmna nei mi a hung ni ti chieng em emin ei hmu thei a. Chun ama hi berampu ṭha ti khawmin ei ko hrim kha maw. Nang le kei hin ei Lalpa hung pieng ding hi, lawmna ding hi, iengtin am lo tuong dingin lungril i lo sie a ti chu thil poimaw tak ning a tih. A ruoi am, mi thuomhnaw am, a naw le Santa Claus am, a naw le pangngai deua kum tina ei hmang liem dan angin hlim hlawpna hnawt, a naw le thlaraua beiseina thar khawm nei hran pha lova um tum el ei ni hi, ei ni chun inngaituo chieng ṭha ngei ei tiu. Chuong chun, chuong mei mei chun, eini a hin Pathien an puong nuom ding inring ngai naw mei tiu, an puong naw ding a nih. Chun ei hriet nawk ding pakhat chu mi tin ta dingin a hung pieng a ti ni kha. Chu chu nang le kei maw hi a mi tiem sa a ni ti hriet hi a poimaw a. Lalpan ama hnungzuitu dinghai a mi ti a, a thupekhai zawm ngei dinga a mi ti ni bawk a. A chanchin ṭha puongdartu dinga ruot ei ni ta a, ama ring ei inti taphawt chun. Chuleiin Isu pieng lawmna ei lo tuongna hin ama hre nawhai bula nang le kei hin Lalpa'n a beramhai maw, enkawl dingin, khi khawvelin mawphurna neiin a mi sie a khan inngai inla nuom a um ka ti tak zet a, chu chu ei mawphurna a na. Chu mawphurna chu ei hlen vei a ni chun, nakie le chu suok ṭha le ring um hlaw theiin ama bula inpak le chawimawiin ei la kir ve ngei ding a nih. Chuleiin chun nang le kei hin vawisunin ei lungril thienghlim tak kha inhlan tum ei tiu a. Ei nei inlin lem chun ṭhangpuinahai khawm mihai bula maw pekhai dam hi Lalpan a lawm ka ring a. Chun a tawpna taka ding chun berampuhai anga Lalpan eini a hin a hung inpuong nuom ve theina dingin Lal Pieng Champha ei lawmna dinga hin ei lungril Isu Krista ta dingin pe dingin lo tuong ei tiu maw. Ei hma tieng tieng ei thlarau nun hlimna le lawm theina dingin inhawng tak le inngaitlawm takin lungril lo hawngtu petu ni seng ei tiu ti chu ka hung fiel nuom cheu a. A san chun a kita ka hril kha, Pathien hin ieng dang khawm a en naw a, ei lungril thienghlim tak hi a en hlak leiin, chuleiin chun mi chapo a hmu pei naw ei ti kha, inngaitlawmna neiin ei Lal pieng ding hi lo tuong ei tiu. Awle, thei tawpa ei hung share chu Lalpan ei chan senga tul le ṭha ti angin